ନମସ୍କାର, କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଥିବେ। ଜୟ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀ। ମୁଇଁ ବି ଭଲ୍ ଅଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଝୋଟି ଦେଖି ତ ଜାନୁଥିବେ କି ଇଟା ମାଣବସା ଗୁରୁବାର ଦିନର ବ୍ଲଗ୍ ଏ। ଆଉ ମାଣବସା ଗୁରୁବାର ଦିନର ସବୁ ପୂଜାର ସବୁ ବ୍ଲଗ୍ ମାନେ ମୁଇଁ ନେଇ ଦେଇଥିଲି, ତ ଏବେ ଦେଉଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ପୁରା ଅନ୍ଧାର ହେଇଥିଲା ବାହାରେ। ଗାଧି ସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଅଲତା ଟିକେ ଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଇଟା ଝୋଟି ମାନେ ସବୁ ଯେନ୍ ପୂଜା କରବାର୍ ଜାଗାରେ ଝୋଟି ମାନେ ବନେଇଥିଲି। ଆଉ ତାର୍ପରେ ଇଟା ପୂଜା ଲାଗି ସବୁ କିଛି ରେଡି କରୁଥିଲି। ତ ବାହାରେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଘରେ ଆଗ୍ ପଛ୍ ହେଇକିରି ସବୁ ପୂଜା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ଝୋଟି ବନେଇକରି ଶୁଇବାର୍ କେ ମାନେ ବହୁତ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା। ତ ଯାହା ଯାହା ବି ମୁଇଁ ସବୁ ନେଇକରି ଆସିଥିଲି, ସବୁ ହେନ୍ତା ହିଁ ହେନେ ରଖିଦେଇଥିଲି, ଆଉ କିଛି ବି କରିନି। ତ ରାତିରେ ଟିକେ ସବୁ ମାନେ କରିଦେଇଥିଲେ, ସକାଲୁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ହେସି ଆଉ ଟିକେ ସୁବିଧା ବି ଲାଗ୍ସି। ଗୋଟେ ପରେ ଗୋଟେ କାମ୍ କଲେ ବି ସବୁ ରହି ହିଁ ଯାଏସି, ଆଉ ଇଟା ରହିଯାଏସି, ସେ କାମ୍ କରବେ ସେଟା ରହିଯାଏସି। ତ ଏନ୍ତା କରିକରି ବୁଧବାର ଆଉ ଗୁରୁବାର 2 ଦିନଟା ପଲାସି। ଯା ଇଟା ଆମର୍ ପୂଜାରେ ଲାଗ୍ସି, ଆମ୍ ଡାଲ୍, ତାର୍ ପରେ ଫୁଲ୍, ବୁରୋ ପତର୍, ଦୁବ, ଅଁଲା ଡାଲ୍, ଯାହା ଯାହା ବି ଆମର୍ ସବୁ ପୂଜାରେ ଦରକାର୍ ପଡ଼୍ସି, ସବୁ ମୁଇଁ ନେଇକରି ଆସିଥିଲି। ଆଉ ଇଟା ପାନିରେ ଟିକେ ଟିକେ ସବୁ ଧୁଇ ଦଉଛେଁ। ପାନିରେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଚନ୍ଦନ, କର୍ପୂର ଆଉ ଗଙ୍ଗାଜଲ ମିଶେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଇଟା କଲସ୍ ବସାବାର୍ ଲାଗି ରେଡି କରୁଛେଁ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଗାଧାବାର୍ ଲାଗିର୍ ବି। ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କୁ ପୂଜା କରିଦେଇଥିଲି। ଆଉ ତାରପରେ ବାହାରେ କଲସ ବସେଇକି ପୂଜା କରି ସାରିଲା ପରେ ତୁଳସୀ ଚଉରାରେ ମୁଇଁ ପୂଜା କରିଦେଇଥିଲି, ମାନେ ବାହାରର ସବୁ ପୂଜାଟା ସାରି ଦେଇଥିଲି ନ। ରେ ସିନ୍ଦୁର, ଚନ୍ଦନ, ଫୁଲ୍ ଆଉ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଦଉଥିଲି ମା'ଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରବାର୍ ଲାଗି। ଏଇଟା ମୁଇଁ ବାହାରୁ ମାନେ ଭିତରକେ ସବୁଥିରେ ଏନ୍ତା ଫୁଲ୍ ଦେଇ ଦେଇକିରି ଏନ୍ତା ନଉଥିଲି। ସେ ଜାଗାରେ ଝୋଟି ବନେଇଥିଲି, ସବୁନେ ଟିକା ଲଗେଇକିରି ପୂଜା କରିଦେଲି, ଯେନ୍ତା ଆମେ କରସୁଁ। ଆଉ ତାରପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ କଲସ ଲାଗି ରେଡି କରୁଛେଁ। ପୂଜା ପାଠରେ ଆମେ ପହେଲା କଲସ ବସାସୁଁ। କଲସ ପୂଜା କରି ସାରିଲା ପରେ ଆଗକେ ଯେନ୍ ଯାହା ବି ପୂଜା କରବାର୍ ଥିବା ସେଟା କରସୁଁ। ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ ଅଗ୍ର ପୂଜାର ଅଧିକାରୀ। ସବୁବେଲେ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ କଲସଙ୍କୁ ଆଗେ ପୂଜା କରିକିରି ତାରପରେ ଆମେ ବାକିଟା ଯେନ୍ ପୂଜା କରବାର୍ କଥା ପୂଜା କରସୁଁ। ତ ମୁଇଁ କଲସରେ ଯେନ୍ ସିନ୍ଦୁର ଆଉ ଚନ୍ଦନର ଟିକା ବନେଇଥିଲି, ସେଥିରେ ସଜେଇଦେଲି। ତାରପରେ ସେଥିରେ ପାଣି ଦେଇକିରି କର୍ପୂର, ଚନ୍ଦନ ଆଉ ଗଙ୍ଗାଜଲ। ଆମେ ସବୁବେଲେ କର୍ପୂର, ଚନ୍ଦନ ଆଉ ଗଙ୍ଗାଜଲ ତିନିଟା ହିଁ ମୁଇଁ ପାଣିରେ ମାନେ ଦେସି କଲସ ବସାଲା ପରେ। ଆଉ ତାରପରେ ମୁଇଁ ସେଥିରେ ଆମଡାଲ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଆମଡାଲରେ ବି ସବୁଥିରେ ଟିକେ ଟିକେ ଟିକା ଲଗେଇଦେଲା ପରେ ଏଟା ନଡ଼ିଆକେ ସାତ ଥର ସୂତାରେ ବାନ୍ଧି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ତାରପରେ ଆମେ କଲସ ବସେଇଦେମା। ନଡ଼ିଆରେ ବି ହେନ୍ତା ହିଁ ସବୁ ମୁଇଁ ଚଢ଼େଇଥିଲି। ତ ତାରପରେ ଇଟା ନଡ଼ିଆରେ ଟିକା ଟିକେ ଲଗେଇଦେଲି, ଆଉ ଅଁଲା ଡାଲ୍, ଦୁବ୍, ବୁର ପତର୍, ଯାହା ଯାହା ବି ଆମର୍ ଲାଗ୍ସି, ସବୁ ମୁଇଁ କଲସ୍ରେ ଚଢ଼େଇ ଦେଇଥିଲି। ଫୁଲ୍ରେ ସଜେଇ ଦେଇକିରି ପୂଜା କରି ଫୁଲ୍ରେ ସଜେଇ ଦେଇଥିଲି। 3 ନମ୍ବର୍, ମାନେ 3 ନମ୍ବର୍ ଗୁରୁବାର ପୂଜାଟା କରୁଛେଁ, ଫିର୍ ବି କିଛି ନା କିଛି ମୁଇଁ ଭୁଲି ହିଁ ଯାଏସି, ଆମର୍ ଗଡ଼ବଡ଼ ବି ହେଇଯାଏସି। ମା'ଙ୍କର୍ ଜାଗାରେ ଏଟା ମୁଇଁ ନୂଆ ଲାଲ୍ କପଡ଼ାଟେ ଆନିଥିଲି, ତ ସେ ଲାଲ୍ କପଡ଼ା ଦେଇ ଦଉଛେଁ ମା'ଙ୍କୁ ବସାବାର୍ ଲାଗିର୍। ବସେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ସବୁବେଲେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ମାଣରେ ଚାଉଲ୍, ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ଆଉ ଗୁଟେ ମାଣରେ ଧାନ ହେନ୍ତା ହିଁ ବସାସି। ବାକି ଇଥର ମୁଇଁ ଧାନ୍ ବହୁତ୍ ଖୁଜ୍ଲି, ନି ପାଇଲି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଦୁହିଥିରେ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ଭରି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ସେଥିରେ ବି ଟିକା ଲଗେଇକରି ଫୁଲ୍, ଦୁବ୍ ଯେନ୍ତା ଆମେ ଚଢ଼ାସୁଁ, ସବୁ ମୁଇଁ ଚଢ଼େଇ ଦେଲି। ରେ ଗଙ୍ଗା ଜଲ୍, ହଲ୍ଦି ପାଣି, ତାର୍ ପରେ ଚନ୍ଦନ୍ ଆଉ କର୍ପୂର ସବୁ ମିଶେଇକରି ପାଣିରେ ଇଟା ମୁଇଁ ମା'ଙ୍କୁ ଗାଧେଇ ଦେଲି। ସ୍ଥାନରେ ବସେଇଦେଲି। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ହାତୀ, ଗୁଆ, ସେଟା ବି ସବୁ ହଲ୍ଦି ପାନିରେ ମୁଇଁ ଧୋଇକରି, ମାଣ ଉପରେ ଗୁଆ ଆଉ ଖଟଲି ଉପରେ ବି ହାତୀ, ଗୁଆ ସବୁ ଚାଉଲ୍ ଦେଇକରି ବସେଇଦେଲି ଆଉ ଟିକା ଲଗେଇଦେଲି। ଶୃଙ୍ଗାର ସାମାନ୍ ବି ଅନା ହେଇଥିଲା, ଆଉ ସବୁଥର ନୂଆଟା ହିଁ ଅନା ହେସି, କାଜଲ, ସିନ୍ଦୁର, ତାପରେ ଚୁଡ଼ି ଆଉ ଚୁନରି ବି ଦୁଇଟା। ଏକ ତ ଗୁରୁବାର ପୂଜା, ତାରପରେ ପ୍ରଥମାଷ୍ଟମୀ ବି ପଡ଼ିଥିଲା, ତ ମା ତ ବଡ଼ନ୍, ପ୍ରଥମାଷ୍ଟମୀରେ ତାଙ୍କୁ ହିଁ ଇଏ କରାଯାଏସି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଦୁଇଟା ଚୁନରି ବି ମା'ଙ୍କର୍ ଲାଗିର୍ ଅନା ହେଇଥିଲା। ତାଙ୍କର୍ ଚୁନରି ପିନ୍ଧେଇଦେଲି, ଆଉ ତାରପରେ ତାଙ୍କର୍ ଶୃଙ୍ଗାର ପେଡ଼ି ସେଟା ବି ପାଖେ ଯେନ୍ ମୁଇଁ ତଲେ ତାଙ୍କର୍ ଶୃଙ୍ଗାର ବାକ୍ସର ଯେନ୍ ଝୋଟି ବନେଇଛେଁ, ସେ ତାର୍ ଉପରେ ଖଟଲି ପାଖେ ରଖିଦେଲି। ସେଥିରେ ସବୁ ଥିସି, ସିନ୍ଦୁର, ଚୁଡ଼ି, କାଜଲ। ଆଉ ସେ ଶୃଙ୍ଗାର ପେଡ଼ିରେ ବି ଫୁଲ୍, ସିନ୍ଦୁର, ଚାଉଲ୍ ଦେଇକିରି ପୂଜା କରିଦେଲି। ଆଉ ତାରପରେ ମା'ଙ୍କୁ ଏଇଟା ଫୁଲ୍ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, ସବୁ ସଜେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଗେଣ୍ଡୁ ଫୁଲ୍ରେ ମା'ଙ୍କୁ ସଜେଇଥିବେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଥିସି। ତାପରେ ଅଁଲା ଡାଲ୍, 10ଟା ବୁରପତର୍ ଆଉ 10ଟା ଦୁବ ସବୁ ଚଢ଼େଇ ଦଉଛେଁ। ସଜାଲେ ବି ତ ମନ୍ ନି ଭରେ। ଆଉ ମା'ଙ୍କୁ ଏନ୍ତା ଗେଣ୍ଡୁ ଫୁଲ୍ରେ ସଜେଇଥିଲେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତାରପରେ କେନ୍ସି ଥର ଏତ୍କି ଗେଣ୍ଡୁ ଫୁଲ୍ ବି ନି ମିଲେ, ଗଲା ଥର ତ ନି ବି ଥାଇ, ବାକି ଇଥର ଏତ୍କି ଗେଣ୍ଡୁ ଫୁଲ୍ ଥିଲା, ତ ଗେଣ୍ଡୁ ଫୁଲ୍ ଟିକେ ନି ମା'ଙ୍କୁ ଏନ୍ତା ମାନେ ଚଢ଼ାଲେ ହିଁ ବହୁତ୍ ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ମୋର୍ ବହୁତ୍ ଇଚ୍ଛା ପଦ୍ମ ଫୁଲ୍ ଚଢ଼ାବାର୍ ଲାଗିର୍। ତ ଗଲା ବର୍ଷ ଗୁଟେ ଗୁରୁବାରେ ମୁଇଁ ପଦ୍ମ ଫୁଲ୍ ପାଇଥିଲି, ତାପରେ କେବେ ବି ଆଜି ଯାଏ ପଦ୍ମ ଫୁଲ୍ ଚଢ଼ାବାର୍ ନି। ଆଉ ବଜାରେ ବହୁତ୍, ମାନେ ବଜାରେ ବି ଖୁଜ୍ଲୁ, ବାହାରେ ବି ନି ମିଲ୍ଲା। ତ ମୋର୍ ବହୁତ୍ ଇଚ୍ଛା ମା'ଙ୍କୁ ପଦ୍ମ ଫୁଲ ଚଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି। ଦୀପ ଜାଲି ଦେବାର୍ ଥିଲା, ମାନେ ପୂଜା କରବାର୍ ଆଗରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ କଲସ୍ ପାଖେ ଗୁଟେ ଆଉ ମା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କ ପାଖେ ଗୁଟେ, ଦୁଇଟା ଦୀପ ମୁଇଁ ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି। ଆଉ ଇଟା ସବୁ ଦୀପ ଆଉ ଘଣ୍ଟରେ ଟିକା ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ କଲସ୍ ପାଖେ ତ ଗୁଟେ ଦୀପ ଜାଲ୍ମା, ତାର୍ ପରେ ମା'ଙ୍କର୍ ପାଖେ ଗୁଟେ ଦୀପ, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ଦିନ୍ ସାରା ଜଲୁଥିସି, ମାନେ ସନ୍ଧ୍ୟା ତକ୍, ମା'ଙ୍କୁ ଉଠାବାର୍ ତକ୍, ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଘିଅ ଟିକେ ଟିକେ ଦଉଥିସି। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆଉ ଗୁଟେ 10ଟା ସଲିତା ନେଇକିରି ଦୀପ, ଯେନ୍ଟା କି ମା'ଙ୍କୁ ମାନେ ଆଲତି କରବାର୍ ଲାଗିର୍। ଧୂପ୍ ଦେଖେଇ ସାରଲା ପରେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇଦେଲି। ଦୁଇଟା ନୂଆ କୁଣିଆ ଆସିଛନ୍ ଆମର୍ ଘରକେ। କୁଣିଆ ତ ନାଇଁ, ପରମାନେଣ୍ଟ ରହେବାର୍ ଲାଗି, ୟେଲୋ କଲର୍ର ଆଉ ପିଙ୍କ କଲର୍ର ଦୁଇଟା ସେବତୀ ଫୁଲ୍। ଏଇ ଦିନେ ଦୁଇ ଦିନ ହିଁ ହେଇଥିଲା, ଏଇଟା ଅଣା ହେଇଥିଲା। ଦିନେ ବାଟ ଦ୍ୱାରର ସୁନ୍ଦରତା ହିଁ ଗୁଟେ ଅଲଗା। କଲସ୍ ବସିଥିବା, ତାର୍ ପରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଝୋଟି ବନା ହେଇଥିବା ସମସ୍ତଙ୍କର ଘର ବାହାରେ। ଆଉ ଝୋଟିରେ ତାର୍, ମାନେ ଟିକା ଲଗେଇ ଦେଲା ପରେ, ଫୁଲ୍ ଚାଉଲ୍ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଦେଖବେ ଝୋଟିଟା ଆହୁରି ଅଲଗା, ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର ଦେଖା ଯାଉଥିସି। ସକାଲେ ଧୂପ ଜଲୁଥିବା, ଅଗରବତୀ ଜଲୁଥିବା, ତ ସେଥିର୍ ମହକରେ ସକାଲ ଟାଇମଟା ହିଁ ଗୁଟେ ପୁରା ଅଲଗା ଲାଗ୍ସି। ଘରର ଅନୁଭୂତିଟା ହିଁ ଗୁଟେ ପୁରା ମାନେ ଅଲଗା ସକାଲ ଟାଇମଟା, ଆଉ ଖାସ୍ କରି ଗୁରୁବାର ଦିନେ। ଯାଇଥିଲା। ପୂଜା ସରିଲା ପରେ ମା'ଙ୍କୁ ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରିକିରି ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସିଥିଲି କିଚେନ୍କେ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି କିଛି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମାନେ ବନେଇ ଦେଇଥିଲି, ମାନେ ହାଲକା ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ ଟାଇପ୍ର କିଛି ଚା ଆଉ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଫିର୍ ମୁଇଁ ମାନେ ଖାନା ବନାବାରଟା ସବୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲି। ଖିରି ଯାହା ବି ଭୋଗ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ବନାବାର୍ ଥିଲା, ବନେଇ ଖିରିରେ ବି ଭୋଗ ଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି। ଭାବିଲି କି ନେକ୍ସଟ ଥର ବନାବି, ଟିକେ ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଯାଇଥିଲା। ଆଉ ଇଟା ଗୁରୁବାର ଦିନ ବଜାର ଯାଇଥିଲେ ତ ଆନିଥିଲେ ମୂଲା ଶାଗ୍। ତ ଏନେ ରବିବାର ଆଉ ଗୁରୁବାର ୱିକଲି ଦୁଇ ଦିନ ବଜାର ବସସି। ତ ଇଟା ଗୁରୁବାର ଦିନ ବଜାରରେ ମୂଲା ଶାଗ୍ ଆନିଥିଲି। ଇଟାକେ ମୁଇଁ ବାଦାମ ଦେଇକିରି ରାନ୍ଧିଥିଲି। ଆଉ ମୂଲା ଶାଗରେ ଟିକେ ବାଦାମ ଦେଇକିରି ରାନ୍ଧିଲେ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଗୁରୁବାର ଦିନ ଖାନା ଗୁଟେ ଅଲଗା ହିଁ ଏ, ସେ ତାର୍ ଟେଷ୍ଟ ବି ଗୁଟେ ଅଲଗା। ଘରେ ଘରେ ଖିରି ତ ହେଇଥିବା, ଖିରି ପିଠା ଅଲଗା ଏ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆମର୍ ଅରୁଆ ଭାତ ହେଇଥିବା, ଲାଲ୍ ଭାଜି ଶାଗ୍ ହେଇଥିବା ଆଉ ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀ ଆଉ ଟମାଟର ଖଟା, ଏଇଟା କମ୍ପଲସରି ଏ, ପ୍ରାୟ ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ଘରେ ଏଇଟା ହିଁ ହେଇଥିସି। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଏବେ ଶୀତ ଦିନର୍ ପରିବା ହିଁ ହେଟା ଏ, ବନ୍ଧାକୋବି, ଗ୍ରୀନ୍ ମଟର ଆଉ ଭାଜି ଶାଗ୍। ତ ଏବେ ଶୀତ ଦିନର୍ ପରିବା ହେଟା ହିଁ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି ଏବେ ଥଣ୍ଡା ମାସେ ହିଁ। ବାକି ଟାଇମ୍ରେ ପଛେ ଏତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ଆଉ ଖାସ୍ କରି ଗୁରୁବାର ଦିନେ କେନ୍ତା ଗୁଟେ ତାର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ଏ ଯେ ଶୀତ୍ ଦିନର୍ ପରିବା ବନ୍ଧାକୋବି ଆଉ ଭାଜି ଶାଗ୍, ଆଉ ସେଟା ଫିର୍ ଗୁରୁବାର ଦିନ ହେଇଥିବା। ସେ ଇଟା ହିଁ ମିଲବା ବନ୍ଧାକୋବି, ମୂଲା ଶାଗ୍, ଭାଜି ଶାଗ୍, ମଟର। ତ ନି ଖାଇକରି କାହିଁ ବଚବେ? ଶୀତ୍ ଦିନର୍ ଇଟା ହିଁ ପରିବା, ଇଟା ହିଁ ଆସ୍ବା ଘରକେ, ଇଟା ହିଁ ରନ୍ଧା ହେବା। ଇଟା ନି ରାନ୍ଧିକରି ଆଉ ରାସ୍ତା ନିନ। ତ ସବୁ ପରିବା ଇଟା ଏକା ସାଙ୍ଗେ କାଟିକି ରେଡ଼ି କରିଦେଲି। ତାପରେ କଦେଲ୍ ବି ଭାଜବାର ଥିଲା, ତ ଏଇଟା କଦେଲ୍ ବି କାଟି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ମୂଲା ଶାଗକେ କାଟିକରି ମୁଇଁ ସିଝାବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ମାନେ ବସେଇ ଦେଇଥିଲି। ନି ସିଝାଲେ ରାନ୍ଧି ନି ହୁଏ, ଭଲ୍ ହିଁ ନି ଲାଗେ। ତ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ତାକେ ମାନେ ସିଝାବାର୍ ଲାଗି ବସେଇ ଦେଇଥିଲି। ଅଧା ଖାନା ବନିଥିଲା, ଅଧା ନି ହେଇଥିଲା, ତ ଭାବଲି ଯେତ୍କି ବନିଛେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇ ଦେସି, ଲେଟ୍ ବି ହେଇଯିବା। ତ ଏଇଟା ଖିଚଡ଼ି ହେଇଯାଇଥିଲା, ଆଉ ଶାଗ୍ ଇଆଡ଼େ ସିଝୁଥିଲା। ଆଉ ତାରପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ କଦେଲ୍ ଆଲୁ ଟିକେ ମାନେ ଗୁଣ୍ଡ ମସଲା ଦେଇକିରି ଭାଜି ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ତାରପରେ ଇଆଡ଼େ ବନିଥିଲା ଖିରି। ତ ଏତ୍କି ଖିରି ତ ବନି ଯାଇଥିଲା, ତ ଏତ୍କି ଭୋଗ୍ ଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ସକାଲେ ଅଧା ବହି ପଢ଼ି ଦେଇଥିଲି, ଆଉ ବାକିଟା ଫିର୍ ଏବେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇ ସାରଲା ପରେ ହିଁ ମୁଇଁ ପଢ଼୍ସି। ଆଉ ସକାଲେ ପୁରା ବହି ପଢ଼୍ବି, କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରବି କହିଲେ ନି ହୁଏ, ଖାନା ବନାବାର୍ ବି ଥିସି ଆଉ ବହୁତ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଏସି। ତ ଅଧା ପଢ଼ି ଦେଇଥିଲି ସକାଲେ, ଆଉ ତାରପରେ ଏବେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇ କରି ବାକିଟା ପଢ଼ିଦେବି। ଏଇଟା ଲଞ୍ଚ ଟାଇମ୍ରେ ଭୋଗ୍ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ବଢ଼ା ବଢ଼ି କରୁଥିଲି। ଆଉ ଭୋଗ୍ ଲଗାଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ଆଉ ଥରେ ଏଇଟା ଶାଢ଼ୀ ଚେଞ୍ଜ କରିଦେଇଥିଲି। ତାପରେ ଫିର୍ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ଦେଲା ବେଲେ ଆଉ ଥରେ ମୁଇଁ ଚେଞ୍ଜ କରସି। ଥରେ ଭୋଗ୍ ଲଗାଲା ବେଲେ ଆଉ ଥରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ଦେଲା ବେଲେ ଇଭିନିଂ ଟାଇମ୍ରେ, ଦୁଇଥର ମୁଇଁ ଶାଢ଼ୀ ଚେଞ୍ଜ କରସି। ଆଉ ପହେଲା ବାହାରେ କଲସ୍ ଯେନ୍ ବସେଇଛେ, ସେନେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇଥିଲି। ସକାଲେ ବି ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଫଲ୍ ମୂଲ୍ର ଭୋଗ୍ ଲଗେଇଥିଲି, ପହେଲା ବାହାରେ କଲସ୍ରେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇଥିଲି, ତାରପରେ ତୁଳସୀ ଚଉରାରେ, ଆଉ ତାରପରେ ଭିତରେ ମା'ଙ୍କର ପାଖେ। ତ ଏବେ ବି ହେନ୍ତା ପହେଲା ବାହାରେ କଲସ୍ରେ, ବାହାରେ ଯେନ୍ କଲସ୍ ବସେଇଥିଲି, ସେନେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇଦେଲି, ତୁଳସୀ ଚଉରାରେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇଦେଲି, ଆଉ ତାରପରେ ଭିତରେ। ତ ଭିତରେ ବି ପହେଲା ଯେନେ କଲସ୍ ବସେଇଛୁଁ, ସେନେ ପହେଲା ଭୋଗ୍ ଲଗେଇକିରି ତାର୍ ପରେ ମା'ଙ୍କର୍ ପାଖେ ଭୋଗ୍ ଲଗେଇଥିଲି। ଆଉ ଭୋଗ୍ ଲଗାବାର୍ ଆଗରୁ, ମାନେ ଆଲତି କରିଦେଇଥିଲି, ଦୀପରେ ଆଲତି କରିଦେଇଥିଲି। ତାର୍ ପରେ ଧୂପ ବି ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦେଇଥିଲି। କରି ଗୁଟେ ଗୁରୁବାରଟା କଟଲା। ଆଶା କରୁଛେଁ ବ୍ଲଗ୍‌ଟା ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଭଲ୍ ଲାଗିଥିଲେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ, ସେୟାର କରିବେ ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ପ୍ରଜ୍ଞା ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ମୁଇଁ ଫିର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍‌ଟେ ନେଇକିରି ଆସ୍ଲେ ଭେଟ୍ ପଡ଼୍ମା।